Yang kedua, salam dan salawat di junjunganta Nabita Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sama-samaki rong assalawat di Nabia, mudah-mudahan napaturungi barakka Allah Ta'ala ri anne tampaka. Karena nakanai Nabita, inai tau nassa kumpulu natira nassalawat di nakke, bille battu ri barakka. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawat alaika. Saya lihat ada tiga bentuk malam ini. Ada bentuk gerak-gerak tapi tak berbunyi. Ada yang bergerak dan berbunyi. Sallallahu bunyi. Ada tuh tidak mantong bergerak. Saya tidak tahu apa yang terjadi. Mudah-mudahan anjo salawaka punna paenna kana nakke tena nagio moncengku Ustaz, lalang hati, mudah-mudahan. Na nakke moncengku gio-gio tena kupasulu Ustaz kaminawang ja, mudah-mudahan. Tapi yang saya bisa jamin, yang bergerak dan berbunyi. Karena jinji kulo saksikan kusabbi. Makenai salawa anne bangngia ri Nabia, mudah-mudahan napaturungi barakka'na Allah Ta'ala ri katte ngaseng. Insya Allah. Ingat nenek kita dulu, kalau dibicara pendidikan tidak seberapa tinggi pendidikannya. Karena dulu nenek kita untuk tamat SD saja susah. Tapi punna ilmu nibicara boleh jadi ilmuna rendai, tapi punna pemahaman na nibicara, pemahaman nenek kita dulu dalam dan kuat. Sampai sekedar salawat saja nenetta napahang. Sangking napahanna salawaka, iya napare baca. Karena napahang kana nubaji anjo salawaka nenetta riolo. Makanya jangan heran kalau kehidupan nenek kita dulu kelihatan kuno, tena nacanggih, tapi berkahnya luar biasa. Kenapa bisa saya katakan kuno tapi berkah luar biasa? Kibandingkan perbedaanna nenetta siagang kamma-kammanna. Beda, Pak. Jujur saya katakan beda. Lampu saja dengan lampuna nenetta, beda. Beda. Katte lampunta, keboki rinrana. Maiki ri ampi'na menteng, ga'gaki nicini. Singara. Lampunna nenetta, ejai. Maeko ri ampi'na, accu malako. Ka dakkeki injoeng ri pilisinu ambunna. Kamurunnu temi ni pole lemma. Hanya nakke riolo wattungku SD, punna ulanganga. Injo kuciniki le'lenga kamurunna. Nampa mae samping mempo ka pasti pilajara. Anu kabateang, inai bagadang ri bangngi ampi'na lampua le'leng kamurunna bari'basa. Lampuna nenetta kodong. Singara katte lampunta kamma-kamma, nenetta eja rinrana. Lampu bale-bale. Tapi punna bicara singara taua, memang nibetai. Tapi punna bicara barakka taua, nabetai. Jujur saya katakan, nabetaki. Ngapa nakkulleki kikana, Pak Ustaz? Karena riolo nenetta, a'barakkaki singaraka. Sanggenna injo karena barakka'na singaraka, a'dongkoki ri paccini'na siagang ri atinna, Pak. Lampu bale-baleji napake, mingka mannapi bija bella ammalo, nasseng narupa. Assala nacini' matanna, akkanai atinna, bijangku. Betul? Mannapi bija bella. Kamma-kamma anne katte, lampu 20 watt nitannang dallekang ballaka. Bijanta malo, belum tentu nisseng nirupa. Karena barakka'na mantong singaraka anne, tenai. Lampunnuji singara, ka paccini'nu siagang atinnu mantong sassang. Iya kan? Ih, akhirnya apa riolo nenetta iya? Sampang bija, nassing ana bija. Sampang bija, ero memang tongi la'boro riolo punna gappa iya langnganu-nganu bija. Ka atinna mantong lussa. Hatinya yang terang, mampu merasakan susahnya keluarganya. Akkulle nacini' kaparalluanna bijanna. Katte kamma-kamma nisingaraki lampua, sassang mantong atinta, sassang paccinitta. Makanya punna riolo nenetta napake istilah iya, iya ri bijanna, "Bija, punna lanapakasirikko taua bija, nyawaku lagi nakupassareang." Itu dulu. Iya. Barang caleg tongi. Pak Lurah. Tekkele pajiki Pak Lurah. Dapil tania. Pak Lurah. Baju tai Pak Lurah, bermasyarakat gitu Pak Lurah. Pak Lurah ngamai mene pensiun, muka memang aku lihat caleg. Iya, pada ngai tong. Tapi tiap magi rung pikkiri cale' katte, Pak Lurah. Iami sombago warang rata. Oh jamaah. Lanjut. Dulu nenek kita saking barakka'na singaraka, niaki ri paccingia, niaki ri atinna. Punna nacini' bijanna susa, ammarrang mantongi angkana bijang. Punna parallu nyawaku kupassareang, assala' tena numate siri' bija. Itu dulu, Pak. Niaki riolo anne barakka'na singaraka, naciniki taua kana bijangku parallui. Narasakangi atinta angkana susai bijangku. Rela tau riolo napassareang nyawana, sala' tena nasusa-susana bijanna. Riolo, Pak. Kamma-kamma anne tengka nikatte lampassareangi nyawata mae ri bijanta, namate siri'na lam. Kamma-kamma anne ikatte mantong pakasiri' pole bijayya. Nipakasiri' mintu bijayya. Antama' tongi kodong cale' na rua-rua lisi' ri suarana. Nampa jaina cikalinna, jaina pindu'na, jaina pinta'na, jaina pingnga'na. Kengaseng mae bijanna lan lammasa. Na rua-rua lisi' ri suarana. Iya tonji jo'ji kalena, sambenenna. Kan nupakasiri' lompo bijannu. Nanikana jai cikalinna, kengaseng mae cikalinna. Ante kamma nakkulleko narupa bijannu, ka kamma-kamma anne singaraka doe' eja mami ukkuranna. Doe' eja, punna tena nusoloi doe' eja, sassangko ri bijannu ka. Bah, lele. Nukana ngapa nakurang antu doe'? Ka tena bijannu buntului potonu, ka tena nusoloi doe' eja. Nusoloi doe' eja silawara, niandengka tallu lawara, sassang mako. Dari mana ka nusoloi mako silawara? Nani allambungko tallu lawara, mate lampu mesti potong. Ka jannu kau doe' ejaji ukuranna kulle singara' atinna, singara' paccini'na ri kau. Doe' mami, Pak. Riolo tau toata tena nakammai. Nakana mantongi riolo tau toata iya, "Lampako barang. Mantangko siri'. Punna iapa natena numate siri' bija, kubalukangi barang-barangku." Riolo, nipabbalukangi barang pole bijayya. Nipattene barang-baranga riolo, sang penting tena namate siri' bijanta. Innemi barakka'na singara'na tia riolo. Beda kamma-kamma anne, ka katte mantong ambalukangi bijayya. Nibalukangmi anjo bijayya punna nicata' arenna nampa nierang mae ri calinga nipangalleang doe'. Apa anjo cale' tolo tong, sambarang anjo nabayara. Pabalu-balu bija mae nubayara, mate lale doe'nu. Kan itu pabalu-balu bijayya kamana bija sallo mamate nacata' ngaseng. Yang penting jai bonena catatanna. Nampa cale' ka tala nasseng kana tala saijinninga. Lai mapitau jojo nampa nakana, "Ngapa nacete je suaraku?" Tala jojo kana tau jai tu mateko nicata'. Apa yang pinta tau sallo matena nu? Jari injo pa'bayarang mate tongi po. Tala nialleang punna canjungi ngerang catatan. Jari jai sike'de kan 2024 lumara mintu pabalu-balu bijayya. Ngapami injo nasassang kamma tau atinna namana bijana nabalukang ngaseng? Nauzubillahi min. Sisala roro nenetta de, iya mantong pabbalukangi apa-apa bijana natena na. Punna iapa nakkulle tena namate siri'. Riolo, Pak, itulah terangnya hatinya orang tua dulu. Singara' paccini'na, jari nacini' susana bijana, narasakangi kaparalluanna bijana. Injomi nenetta riolo manna lampu jala natunu, iya bismillah nassalawa' rolo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim. Nampa nakesu' dulu. Karena apa yang diharap orang tua? Bukan terang, tapi berkah. Bukan sekedar terang yang diinginkan, tapi berkah. Teai bawang singara', tapi barakka'. Kadde apa singara', berarti ada barakka'. Itu nenetta talibakki nakana buni lampua. Tallassi lampua. Tallassi lampua. Teaki salah paham. Itulah ucapan orang tua dulu yang penuh dengan keberkahan. Tallassi lampua, nak, tallassi lampua. Ngapa nanitallassi lampua, nene', na nisuro mari rinra? Betul, nak, pamarimi rinra, mingka teako passangi mate singaranga. Lampu boleh padam, cahaya jangan mati. Nakana tallassi. Bayangkan itu, orang tua dulu. Yakin dengan kekuatan salawat. Walaupun orang tua dulu tidak paham apa dibilang salawat, apaji nasseng nenetta riolo, pasa'bi. Tena nale'ba' nakana salawatko, na appasa'bi napasangkangki. Pasa'biko na ri Nabbia. Appasa'-pasa'biko ri Nabbia na. Ternyata pasa'bi adalah salawat. Ia napake uru baca. Ia napake uru pakaramula jama-jamang. Abarakka' tonji riolo, Pak. Ibu, oh Ibu, di zamanna nenek tidak ada ADS glowing, tidak ada MS glowing, tidak ada MR glowing, tidak ada Malebbi. Istilahnya skincare-nya tidak ada yang glowing-glowing. Zaman nenek. Apa napake nenek dulu punna ba'ra, ba'ra kunyi'. Ba'ra pipa. Ba'ra kota. Tidak ada merek glowing. Kamma-kamma anne ba'ranu make ngaseng glowing cappa'na, ADS glowing, MR glowing, apa Malebbi glowing. Nanipikkiri nenetta riolo, ba'ra kunyi'ji napake, tapi berkahnya luar biasa. Ba'ra kunyi'ji napake, najoja tonja tau rungkaya punna naciniki nene. Anjari tonji riolo na ba'ra kunyi'ji, ga'ga tonji nicini'. Butti'na riolo nene ka ba'ra kunyi'ji napake nipassiba'jiang tonji. Nipa'besere, berarti cantik tonji. Berarti bukan bedakmu yang hebat, berkahnya itu yang perlu. Kamma-kamma anne ba'ra glowing mi pa nupake na ele, ana'nu lagi napiti lari-lari punna nacini'. Ammarrang kodi na nalari nakana, "Papa, pocong." Untu' bapa'na, "Mama'nu na?" Nakana, "Mamaka." Lanna segi na. Kana-kana katole dengan makku ngapa nakibu mau nello. Berarti manna pengglowing punna tena barakka'na pakamallaki. Yang dicari adalah berkah. Makanya dulu nene manna la'ba'ra ia tena na'ba'ra sambarang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Laku ba'ra, ba'ra nene. Nah, baik, baik, amin. Ba'ra kunyikku. Kunijalling kunitoa, kunipiassala' rinring, ata karaeng, mammuji-muji ngaseng. Puah. Weh, le'ba' napake ba'ra'na buangang palili, assala' assulu', a'jappa, tea' mako angkana ata karaeng lagi najoja. Battu angkana tea' mako angkana ana' buana ero', bosna lagi napomoro'. Makanya rattunna lako ba'ra kunyika riolo, tena le'ba' meta maraenga, sanging Golkar meta. Tena ri ngapana nale'ba' meta P3, PDI ri jamanna ba'ra kunyika, sanging Golkar. Ngapa nakamma? Kala ri mae tonjeng barakka'na kunyika. Ka tau ngai annodos intu ba'ra kunyika. Nia' pene glowing, nibetamo Golkar. Hebaki riolo barakka'na nene kade, ba'ra kunoji napake, tapi berkahnya luar biasa. Luar biasa. Makanya yang kita butuh berkah sebenarnya. Teai kecanggihan, untuk apa canggih tidak berkah, Pak? Percuma. Nikana modern, tallasaki tena barakka'na, sai masalaji nigappa. Itulanne nakke kupau gassing kukana, "Oh, barakkakaji kurang." Nene' riolo tammuntuli dottoro' punna garring kodong, ka tena mantong dottoro'. Ri kampong-kamponga riolo paling nia' punna lamaki apparessa mantri. Anjo mantri runganna dottoro' garateanna Firaun. Nikana tong dottoro' na teai, nikana tong teai na dottoro'. Kamma tong punna polisi ka Satpol PP. Nikana tong polisi na teai, nikana tong teai polisi na polisi. Anu kamma jinji riolo lumara', mantri. Cara bettong nyuntu. Injo lagi tasse're-se'reji nibuntulu' nikana mantri. Kebanyakan lari majeki ri neneka puta'nang, "Ngapa anne cucunta, Bapa', de' pare-pare sasai bambang?" Nenekaji bara'-barakka. Nakana, "Pirang allomi bambang?" "Nah, tallung allomi inni, Bapa', nakonoi." Yakin tu ri Karaeng ammari. Buku angkanaji nenetta riolo, nakana padalle kalau'mi na. Padalle kalau' ri ka'baya, nangka'mi na dongkotta gassing kammanjo, natimba'. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim. Puh, mari kubambang na. Injo ji nakana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim. Puh, mari kubambang na. Tapping talluji, Bismillahirrahmanirrahim. Puh, mari kubambang na. Nakana ere mae patinro na. Punna tu tasila matanna tinro. Nini-nini ruhna. Punna bangung injo ana'nu na, na tenamo tu nabambang mari. Alle sederhana tapi terus. Hanya sekedar ucapan tapi penuh dengan berkah. Ya Allah. Ngapa injo ana'nu napi'lasa'? Tallung allomi taccidi-cidi, Bapa'. Nakana, "Oh, kurang cairangi ana'nu, na." Nakana, "Jari," nakana, "Lele, boi pangngamasanna Allata'ala siagang Nabia, na, maeko boi leko'-leko' sappa'." Iya toh? Apa tuh, nak? Iklan, iklan, iklan. Tenaja ngapa iklan? Iklan selewes. Tena mantopa pintu kami intinan di jero aku. Pemanasan inja. Apa? Nampai pemanasan na basamo dongkokku, Pak. Hah? Jamaah. Oh, jamaah. Riolo nenetta punna nikana tau lari ja cidina, leko'-leko'ji. Bombong jambu. Iaji napasangkaki, maeko ngattili bombong jambu, Nak, bismillahko pintallung, salawa' pintujung. Oh, patana jambu, Nak. Iya. Ngalleko tuju lawara. Ngapa na tuju ni? Tuju, Nak, gassing tena nu ganna punna kurang ri tujuang. Sintena tongko kana tuju, Nak, na ngaseng sintau bombong jambunna. Jari tujumo, Nak. Tujuji nialle bombong jambu, na siapa sikokko siagadang ce'la, diawali dengan basmalah dan salawat. Nikokko-kokko, nikokko-kokko. Alhamdulillah, tallu lawaraji bombong jambu nikokko. Tena tonji nimari taccidinga kamma mallang. Anjari riolo. Sekarang bombong jambu begitu canggih sudah dibikin di HP. Canggih modern, ka diolah menjadi obat yang canggih. Nah, ternyata punna tau taccidi na tena barakka kasala di HP ji peng bajini-cini. Karena berkah yang hilang. Canggih obatmu tapi berkahnya yang tidak ada. Riolo nenetta obatna kuno, tapi berkahnya besar. Leko'-leko'ji dipake riolo nanjari tonja mari garring, tena tonja tau na mate garring riolo mate jala. Na ri kamma-kammaya salah sikedde garringpi nganre maki, pa'ballepi nganga'mu. Betul? Kau memang salah pahangki katte. Dangngalaki ulunna, nginungi Bintang Tujuh. Apa nakana? Kadde tena Bintang Tujuh, mate nabuno dangngala ulu. Katte piti kana-kana mantong bawang. Na mapore kamma tong Bintang Tujuh, apa na gara-gara iya na tena nu mati. Pore nanti Bintang Tujuh. Tena mantang nu'rangi kara. Jadi punna tau kamma memang mae bate napau, ri wattunna nginung Bintang Tujuh, baji dulu punna bismillah. Apalagi lassalawa', bella memang. Iya. Ruang taunji nginung Bintang Tujuh, iya nadangngala ulunna nginung Bintang Tujuh, mari dangngala ulunna. Iya nadangngala ulunna nginung Bintang Tujuh, mari dangngala ulunna. Ruang taunji pakamma anjo. A'lesangi pallangngere. Mingka ngolo ri Bintang Tujuh. Mae-mae sinapau nakana kodina Bintang Tujuh. Apa nakodimo nakana natongol ya? Apa ko? Masih mauko? Nampai Bintang Tujuh nuinung, tapi bintang sagang tujuh. Kade katogeangko. Kau lupa bahwa yang memberi penyakit Allah, yang bisa menyembuhkan Allah. Maka berobat hanya jalan, hanya usaha untuk meraih keberkahan dari Allah. Teai obat numpamariko. Inilah pentingnya kita kembalikan keberkahan dengan banyak menyebut Allah dalam basmalah dan banyak menyebut Nabi dalam salawat. Punna kiamalkang nikopobangi, kiamalkang mulai sinampe anne. Bismillah salawat, bismillah salawat, bismillah salawat. Kiciniki, pabalu-balu, tena jana ukana jai paballita, insya Allah tena nanjo jai paballia. Siapapun pammalli kigappa, yakin a'barakkaki hasilna. Karena kigappa injo pammallia, kigappa injo passawalla lalang ri Karaeng sana Nabbia. Yakin maki. Kiamalkan. Ka dalle ka tena kulle nipenrei, ale pasti kamu sudah matonji. Ingka manfaatna, barakka'na kulle minra, tergantung panginna Allah Ta'ala. Iya. Nakke iya tonji kupake anne, mulai SD. Na napauanga nenekku, nakana, "Nak, punna ero'ko barakka tallasa'nu labattua, nappappasangku ri kau. Sa'buki Allah Ta'ala, sa'bu tongi Na'bia, Nak. Apapun lanujama, bismillahko nuppasa'bi." Bismillah pasa'bi. Iya kupake paruru mae sikola. Tale bakka tonja iya tanggappa ringking ri sikolangku, mana taringking se're, ka tena matuju kulle pappilajara. Ingka sale bakka tanggappa ringking. A'barakkaki punna nia' jawabangku, barakkaki. Ta'barakka kasiampi ka sumpaeng toli dengan ka gurunna. Naika ri Muallimin, tenaja nakupilajara, talbakka ri nilaiku, ka kebanyakan guru cewek angngajara. Nampa guru cewek rau rata-rata mahasiswa. Ri Muallimin, nampa nakke tau rungka, nampa gurungku mahasiswa. Nampa kupake bismillah salawa', kupurusi rupangku na mae sikola. Beh, anu tena jana kukane kabbiri, kamu guru ero ngasir nakke. Tena tappa katinu cini. Ele, kadi nurapingan riolo, kama ngenderi kama kama jaji boero. Bismillah na salawa'. Barakka mentong. Tojeng punna nikana anu larro ri katte, bacami bismillah pintallung, salawa' pintuju, purusi rupanta, maing maki sibuntulu. Punna larro inja tena jari bismillah, tena tonja jari salawat. Runtungi larrona, mumbai pangngamaseanna siagang pangngainna. Inai labarani larro janjang niaka ri Allah Ta'ala siagang Nabbia ri padong. Betul? Yakin jaki? Bismillah salawat. Pake, pake. Jangan sambil ulang. Amalkan. Nene'nu riolo punna nipikkiri, apaji nakanre naseha'. Nikau jaina kanre-kanreang nukanre nabersih-bersih garring. Ih, kapala tau nene' riolo, bisang taipa nakanre, dampulu unti. Natena maki' langngere' riolo tau stroke mae tau. Tau gula tena. Ih, riolo nene', dampulu unti. Bisang taipa. Naseha'. Nikau kamma-kamma anne kanre-kanreang nubuangang palili punna maeko nyori 5 metere, maeng jong pire ka 10 metere alekko, ka 10 metere, 5 metere, sanging pire mange. Tenapa nikanre namminro paccingi kammilai. Pammatijinna kanre-kanreang. Mingka ngapa napila' jai kanre-kanreang, pila' jai tong rupanna garring. Karena berkahnya yang hilang. Ka punna nganreki katte kamma-kamma, natea maki' kana lassalawa, bismillah, ta bismillah, punna kanre-kanreang pore nabuntulu. Lingu-lingui. Angngurangi tonji tu nasa'bu Nabia punna nikallongmo. Eh, Muhammad, nakallonga Muhammad. Baile, matemo naung Muhammad. Kade tena nikallongi taua mantong nassing nasa'bu Muhammad. Nabi Allah nene', tu punna langngan, jangan apa, jangan nakaddoka, selingkuh, rundang balik pagi. Tena lusu-lusu ya. Boci-boci ri bawang. Tena nabaca kanrea. Eh, kanrea nabaca. Nabacai bacana paddoanganna. Bismillaji naula-ulangi sang salawa, ampappala' barakka' iya. Jari manna apaja nakanre riolo jari pannerassi, genne' a'bilangang taung terasa. A'bilangang taung terasa. Kamma-kamma anne 45 taung mambannari kutu-kutunna. Nabara' nala'bi a'dinging, tedi. Barakka'na kanrenu tenai. Kaminang nganreko, tareng giginnu nampa takkaluppako bismillah. Ka kanre-kanreannuji nga'muru' kontu najaga rinnu. Tena nutappa' mako ri dottoro'. Assala' mako ri dottoro', ka punna nasareko pa'balle, iyaji pappasanna. Jangan lupa minum obatnya 3 kali sehari. Dan kurangi makan ini, kurangi makan ini, kurangi makan ini. Ya, obatji nisuro kanre, siagang kurangi rung anrea balala. Anjing, guru di konganga. Berarti iya, ini kalau garring karena balala. Tenana ji dosse, kamma napakkanako dottoroka balala. Ka bahasa halus napake, kurangi, kurangi. Punna nakana anu garring anne ka balala, anu bayar nomota. Nampa dottoro ero' tonji ri doe. Jadi nasareko bahasa halus, kurangi, kurangi. Anu napakkanako balala anjo tolo. Yo, dan nene'nu riolo bisang taipa, dampulu unti nakanre, kakurangangi ri kanre naseha'. Maka saya biasa katakan, makanan bukan karena mahalnya, bukan karena canggihnya, bukan karena enaknya rasanya, tapi makanan tergantung keberkahannya. Makan bukan karena banyaknya dimakan baru kita sehat, bukan karena sedikitnya dimakan sampai kita sakit, tapi sejauh mana berkah itu makanan. Tenanja namantinjai nikanre bener tau sehat. Ikuta'nammi anjo tantara ero' tena pendidikan. Kamanna wattunna pendidikan atau sedikit dimakan toh? Waktu kamu berpendidikan, sedikit. Makanya tidak ada tentara lulus pendidikan itu langsung gendut gembrot. Tidak ada. Lulus pendidikan semua tes. Eh, gak lu budina. Iyapa tu tantaraya nalompo battanna punna tinggimo pangka'na. A'jari komandammo, mate namo na olahraga, nganre mami nattinro. Eh, kan tu mae polisi lompo battanna kalau lebat tonja ca'di battanna wattunna pendidikan. Ngapa na ca'di battanna wattunna pendidikan, Pak? Sedikit dimakan, banyak olahraga. Jadi ternyata sedikit makan sehat. Yang penting berkah. Nah, kamma-kamma anne, pangnganreang mami lanremu ki. Tena pole barakka'na, mana bismillah tak bismillah, salawat la'bipa. Nauzubillah min zalik. Maka kembalikan kebiasaan menyebut nama Allah dan baginda Rasul. Basmalah dan salawat. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi.